बाप महतारी कितना मेहनत करके किस तरह से तुमको पढ़ाए। हर बच्चों का यही चाहिए कि माँ बाप का जो ख्वाब है उसे पूरा करे। एक त साला जवन सिस्टम होइ ग बाटे कि केहू सऊदिया जाए, केहू दुबई जाए, केहू काठमांडू जाए, केहू कतहु जाए, साला थाना पे चला वेरिफिकेशन, इनके नाम कोई मुकदमा तो नहीं दर्ज है। चोर, डकैत, पूछा, चोर, डकैत, बदमाश अगर चला जाए दुबई, कुवैत कमाए, कम से कम स्वतंत्र तो गाँव होइ जाए। चोरैन अगर चला जाते ना, तो जान लिहे कि बड़ा बढ़िया रहा। अब बतावा, अब देखा, लंठू, अब एनकर वेरिफिकेशन आए बा, लंठू, अब एका चेक करी, एनके नाम मुकदमे तो ना दर्ज बा। एह देखा। लंठू, लंठू। यह देखा, अवैध शराब बेचने का कार्य, ओकरे बाद छिनैती क कार्य, गुंडागर्दी। एका काटा, एकर वेरिफिकेशन ना होइ। तीन तीन ठे मुकदमे बा एनके नाम ससुर के, कजनी कौन वेरिफिकेशन होए। चला, और छोटकू, छोटकू के वेरिफिकेशन बा। ए सरवा, एक बीठ वेरिफिकेशन आई बाटे। छोटकू, छोटकू। या देखा, एनका ससुर के देखा, सढ़ुआइनी से प्यार। जब सढ़ुआइनी से प्यार किहे, तो तू सऊदीए ना जाए पउबे। चला, यहीं तू उत्तर प्रदेश में ही रहा, दिल्ली, बम्बई, कलकत्ता जाए क कमा खाली बस। अब घुरहू, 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 बितनुआ घुरहू। हो, हो। ई बितनुआ के वेरिफिकेशन आए बाटे, एकर रेलवे विभाग में ज्वाइनिंग, एकर लेटरवा का आए बाटे। बितनुआ बाप के नाम घुरहू प्रसाद। ओहो, रेलवे विभाग में टिकट बाबू। अरे का टिकट बाबू, तो लड़किया बहुत मेहनत किहे बाटे, एकरे नाम त ना मुकदमे उकदमे बा एक का। ए देखा, भाई भाई में झगड़ा, आबादी के मैटर लेके हुई मार, मार दिए भाई, कपार गया फूट। बाप बेटे 24 घंटा पुलिस के हिरासत में। चालान हुई बदलापुर, जमानत बदलापुर में हो। चला, रेलवे विभाग में नौकरी तू न कर दे, कटी जा तब भाई झगड़ा कर। पहले जाए रहे कि हम पेशाब करे आई, ओकरे बाद तब आई। हमें एक बात क बहुत खुशी बा, काहे से कि इतना हम मेहनत के, भट्ठा प काम के, ईंटिया गारा दे, यहाँ तक 10 बिस्सा खेत आपन बेच दे, लेकिन हमार बेटवा कामयाब होइ गया, हमें बहुत खुशी बा। यहाँ तक कि बतावा, हम काउ काउ ना सुने, रान पड़ोसी सब बतावा, "अरे हे देखा, कलेक्टरी करावत हैं, देखा तोहार बेटो जज बन जाए, झुटवाए पैसे खर्च करता।" हम काउ काउ ना सुने, लेकिन हम इतना मेहनत के अपने बेटो को पढ़ाए लिखाए, रेलवे के टिकट बाबू बन गए। अब यही बा रान पड़ोसी, अब हंसाए, अब निक लागे। नाहीं ते यहाँ तक नाता रिश्तेदारी का खोम का करें, रहा है राजू, झूठे पैसवा बर्बाद करता। उ तो जाए खा चौराहा बाजी करत है, करता, उ पढ़त लिखे ना, घूमत बहतू है, लेकिन हम कौनो बात पे ध्यान ना दे। हम जानत रहे हमार बेटवा सही बा, उ आपन पढ़े लिखे, और वहाँ वो पैसे कौड़ी लगाए, पढ़ेस लिखेस और कामयाब होइ गे। अब सब देखिए, अब हमारा नाम रोशन होए। जौन इतना मेहनत कइ रहे, अब ताकि सब देखाए हमरे मेहनत के फल। ए बेटवा, हियाँ आवा। आवा। का है बाबू? समय ये होए कि चला थनवा पे वेरिफाई करा लिए जाए। हाँ भाई, चल थई थनवा, लेकिन हमें बहुत खुशी बा। खुशी तो बाबू, बाबू हमार बाबू तो ना मेहनत करे हमरे पाछे। अरे भाई, वो हमरे लिए कुछ ना है, लेकिन तू कामयाब हो गया, दिल खुश हो गया हमार। जौन हाउ लपेटुआ क भइवा रहा, सरवा बहुत चिढ़ावत रहा हमें। अरे भाई, जे जौन कहा सुनो हम ऐसा मैं, लेकिन अब कहा, अब निक लागे। कई बजत हो लगभग? 10 बजत रहा है। हाँ तो भाई, थाना खुल गयो होए। चली कराई ले ओका। चला करा लिए जाए। हाँ, आवा चला। जान बाबू, तू हमरे पास इतना मेहनत किया ना। हाँ भाई। अब तोहें एक स्कूटी खरीद देब, बाजार जाके चाय ओ पिए। अरे भाई, स्कूटी स्कूटी रहत खरीदे क जाना। और एक पल्सर खरीद दे, रिश्तेदारी जाए भी। अरे रहत बेटवा, तू खाली कमा और जौन पतरा पुतरी ब्याह के बढ़िया से घर दुआर बनाइके रंगावा चुंगावा, और का कोई जात है, स्कूटी फिस्कूटी रहत खरीदे कर, तोहार बियाह शादी कर दे। हमें देखा पल्सरे और स्कूटी से ना चले, हमार साइकिलिए भले बा, ना जहाँ जाब ना तब सब कहीं दे, देखा रुपये दिखावत हैं, देखा हमें रुपये ना दिखावे के बा। तू कामयाब हो गया, ये बहुत बा, नाहीं तो चल चला पल्सर कहीं, ओ देखा बेटा, एगो नौकरी पाए तो का अपने आप को समझबे ना करते, हमार साइकिल ही भले जाना है। बात चल, थनवा में वेरिफाई कराना, लेट हो सकत है। हाँ, चल थई थनवा में, लेकिन भाई जवन देखा रान पड़ोसी जितना कहेन, कुल खूब हमें जान ला ताना मारेन। खूब आफत रहन बा सब जने। हम जानता, ऐसे सुनत रही, ऐसे चला जाए, लेकिन हम ध्यान न देई। अब कहा, अब निक लागे। हाँ बाबू। चली तब थनवा पे। चला। आओ चली। एक साला जुकाम पकड़ लिहे बा। एक आ चापे हैं धइके हमरे दरोगाइन। हाँ, हाँ डार्लिंग। हाँ, हाँ, बाटी भले। केतना? 10,000? अरे त का हम पेड़ लगाए, हिलाके 10,000 भेज देइत का? हाँ, तो तोहरे बहिनी के बियाह पर बा, हमहूँ जानित है, हमरे सढ़ुआइन के बियाह पर बा। हाँ, तो नॉर्मल ही खर्च करा ना। हाँ, एतना पैसा ना, अब नॉर्मल खर्च करा, नॉर्मल। ब्यूटी पार्लर जाबू? अरे, तो ब्यूटी पार्लर जाबू तो 10,000 रुपये लागे। जौनपुर? हाँ, हाँ भाई, एमे कहाँ, लुटवावा, पैसा के पेड़ लाग बाटे, झरझर, झरझर गिरत बाटे, पैसा खर्च करा। हाँ, चला रखा, एक हफ्ता बाद पैसे भेजब, पेमेंट आए तब। अरे, त का करी, डकैती डार देई का तब? मुक्किल, मुक्किल, हम गलत पैसे नाई ले। हाँ, हम पेमेंट से खुश रही थे। ठीक बा। मेहररुआ हमार ना चापे हैं धइके, पैसा, पैसा। साला फिर पता न केकर टनटनात बाटे। हेलो, हाँ, जय हिंद, जय हिंद। का भा? बुढ़वा पतोह लिया के भाग गया? कब? 1 घंटा पहिले? अरे बाप रे बाप, ते पतोहिए के बुढ़वा लिया के भाग, पहिले से चक्कर चलत रहा हो, तो ओकर से पता नाई लाग। अच्छा ठीक, तुरंत हम, तुरंत, तुरंत आवत बाटी, तुरंत। ए साहब, बैठे हैं, बैठे हैं। अरे यार, का भाई, ठीक, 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 रखो, हम आ रहे हैं, 5 मिनट में आ रहे हैं, बस तुरंत पहुँचते हैं। अरे ठीक, ठीक। साहब, ए, कुर्सी उर्सी रखवाए देउ त, खटिया रखवाए हैं। अउर ई बताओ, आप थनवा पहुँच कैसे ना गए और खेतारी में ही आके बैठे हैं? अरे यार, गर्मी धइके चापे बाटे थनवा पे। थनवा में एसी ओसी नहीं लाग का? एसी लाग, तू तो का बा। भाई, हम गए थाना पर से लौट के आए हैं, तब पैसा होते ना, कुर्सी रखते ना, खटिया ना आए। हाँ, जना आए है मौसियाने, तोहका सोफा लगाई दे, गद्दा। ए, सरकार पैसे देत बा तो ऐसे के। एक ना ले चल थनवा बंद कइके ना गाड़िए मार बीसन सोटा। अरे साहब, गुस्सा जिन, ऊ हम कहत रहे ना, ऊ हमरे बेटउ के ना वेरिफिकेशन करे के रहा। तोरे बेटउ के वेरिफिकेशन में? हाँ, ऊ रेलवे वाला जौन बा। अच्छा, अच्छा, अच्छा। बिटनुआ नाव तोहार? हाँ, हाँ। तोहार घुरहू? हाँ, हाँ। अबे ऐसा है ना कि हम तो इसको देख रहे थे यार, तुम्हारी फाइल। हम बहुत खुश थे कि बच्चा मेहनत किया और रेलवे विभाग में नौकरी पा गए, बहुत अच्छी बात है, शाबाश बेटा। ऐसे मन लगा के पढ़ो ताकि देखो बाप महतारी कितना मेहनत करके किस तरह से तुमको पढ़ाए। हर बच्चों का यही चाहिए कि माँ बाप का जो ख्वाब है उसे पूरा करे। देखा, थोड़ा एक आध ना खड़ी हिंदी बोल देइत है, इसे आउ दिन हम बोली यार। लेकिन अब भाई थोड़ा, हाँ साहेब, दरोगा तो है ना। है। ना, दरोगा है तो बोले के चाहे थोड़ बहुत, सीखे ना रही है त बाद में। ऐसन बा बीरन ना, हम बहुत इमरजेंसी में जात बाटी। ना साहब। अभी यार फोन आए है कि ओ ससुर पतोह फरार। हाँ? अरे साहब, ऊ तो मान लज्जा खाए के पुरनिया मनई है, लेकिन हम कहत रहे हमरे बेटउ के देखा बहुत जरूरी बा। अरे यार, तोहरे बेटवा के तो जवन बात बहुत ठीक, लेकिन ऐसन में घुरहू ना, मैटर थोड़ा गड़बड़ है यार। इसमें जौन मुकदमा तोहरे नाव दर्ज है, मुकदमा चलत बा। हाँ भाई, एक अब इसमें जवन लिखा बा ना, एमे लिखा बाटे कि भाई भाई के बीच में आबादी के लेके मारपीट भई रही। हाँ, तो भाई भाई। तो मारपीट भई रही ना, त मुकदमा अगर बाटे तो भाई वेरिफिकेशन कैसे होए? नाहीं, तब वो तो बतिये ढेर दिन होइ गए, लेकिन ढेर दिन होइ गए, अइसन न बना घुरहू। देखा, का करत है? भाई, अब हम कुछ करी त ना, यहाँ अपन यह रोड भट्ठा उट्ठा ईंटिया गारा दई भाई। अब भाई, जान लिए, ये बेटवा में पढ़ावे में बड़ी मेहनत परी हमरे ऊपर। भट्ठा, ईंटिया गारा, यहाँ तक 10-20 खेत बेच जैसा है। अरे राम रे राम, ये तो घुरहू बहुत गड़बड़। लेकिन एक काम करा, ई जवन इनके जान लेंगे, अगर हमरे बेटवा के नौकरी न मिले ना, हम तो सड़के पाई जाए। लेकिन अइसन घुरहू, हम सब कानून से बंधा हुआ आदमी है, हैं? ए नाते तोहका एक अच्छी सलाह देत बाटे, तू जाए के अपने भाई केरा से कहा, उनसे कइ ला सुलह। अरे साहब। जब सुलह होइ जाए तो मुकदमा उठ जाए, तो इनकर वेरिफिकेशन होइ जाए। सुलह तो होइ जाए, लेकिन अगर उ सब जान जइहें कि हमार बेटवा जौन है रेलवे के बड़े बाबू होइहें, तो बड़े बाबू ना आए, एमे टिकट बाबू। हाँ, वो है टिकट बाबू। अगर होइहें, जौन सुलह होइ रहे, उहो न करिहें। बा बहुत दिक्कत। नहीं, आप जाइए, उनका सही मनाइए, किसी न किसी तरीके से उनको तैयार करिए और सुलह कराइए आप। सुलह जब हो जाएगा, मुकदमा उठ जाएगा, उसके बाद आपके बेटे का वेरिफिकेशन हो जाएगा। तब जाई साहब, हाथ गोड़ जोड़े के परे। हाँ, हाँ, प्रयास करिए, नहीं तो देखिए भाई, ये जो कानूनी प्रक्रिया है, उससे अलग हम नहीं काम कर सकते हैं। हाँ भाई, आप उसे बन्हा बाटे न, अइसन बात नाहीं, तब लेकिन कइसे करावे? सुलह कई ले, सुलह कई के आवा, तुरंत हम तोहार वेरिफिकेशन करी। साहब, कुछ पैसे वैसे ले काम हो कह ना। देख ले घुरहू, तोहरे अरे यार भाई, तो समझत नाहीं। तोहरे खाली मजबूरी छोड़ देत बाटी। और घूस से हमें इतना नफरत बा, इतना नफरत बा ना, जे घूस के नाव लेत ना, हाँ भाई, तो ओका हम थाना मा लाए के, ओकरे गाड़े कम से कम 120 सोटी मारी थे। हाँ भाई, गिन के? जाना था गिन के। घूस फूस एक रुपये अच्छा हम ना साहेब ले। जौन ई पतोहिया और ससुराल मैटर कितनों में का ले लेंगे। घूस फूस ना ले, अगर देखा, मिल जइहें ना, त जवन चपान चापब ना, कम से कम 6 महीना माठा और हरदी पीहें। तब साहेब हम चलत है, देखब सुलह हो जाए तो कराई लेब। हाँ, हाँ, जाओ। चला हमहूँ। चला हो। जाई जाना। देखी करत है हाथ गोड़ जोड़ी भाई के। देख, फिर टिनटिने आए ले आगे। हेलो, हाँ, जय हिंद, जय हिंद। हाँ, कहाँ मार हो गई है? बारात में? अरे तो यार, अभी 2 बज रहा, 2 बजे कौन सी बारात आती है? दिन दिनवा शादी रही? बाराती घराती में कैसे? अरे, जब साले गाड़ी दारू पी लेंगे, डीजे पे नाचेंगे, तो मार तो होना होना है। इसीलिए तो हम कहते हैं कि साले बाराती जो है, वो अपना नाचने दो उनको, घराती उसमें मत नाचो। जब घराती नाचेंगे, तो साला मार तो होना ही होना है। ठीक है, ठीक है, हम आ रहे हैं, हम आ रहे हैं, ठीक है, ठीक है। नहीं, हाँ, आ रहे हैं बस। उन लोग को पकड़ के रखो, पकड़ के रखो, सालों को इतनी पिटान पीटूंगा ना, आज के बाद साले दारू पीना छोड़ देंगे। ठीक है, ठीक है, ठीक है, रखो। ए साला, जवन नौकरी बा ना, जवन नौकरी बा, रातिये दिन नौकरी ड्यूटी करा, साला सोझे से न खाना, न सोझे से नहाना, न सोझे से पहनना। चली, पहिले चली देखी वो ससुर पतोह जवन भाग है।